गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी खबरां दिक्खने आह्ले सारे दर्शकें गी मेरी संजीव पराशर आह्ले पासै, दर्शको, प्यार भरेआ नमस्कार। गल्ल करचै ते इस बेल्लै में जिला रियासी, तसील पौनी दा पंचायत भारख इलाके च खड़ोते दा, जित्थै कि चोरें इक बड्डी गै चोरी गी अंजाम दित्ता ऐ। इत्थै गल्ल करां में ते दो ट्यूबवैल न, इक जेह्ड़ा नमां बना करदा ऐ और इक पैह्लें दा बने दा ऐ। ओह् वर्किंग हा, उत्थै इक जेह्ड़ा ट्रांसफार्मर हा, ओह् स्पेयर पेदा हा। ते ओह्दा जेह्ड़ा समान हा, ओह्दे बिच्चा जिन्ना बी कास्टली समान हा, ओह् चोरें कड्ढी लेआ। ते उत्थै उʼनें जेह्ड़ा वर्किंग सिस्टम हा, तां बिजली दा डर कोला उʼनें बाकी जेह्ड़ा सिस्टम हा, उसी हत्थ नेईं लाया। ते जेह्ड़ा इक जेह्ड़ी एजेंसी कम्म करवा करदी ऐ इत्थै, जल जीवन शक्ति मिशन दे तैह्त जेह्ड़ी स्कीम आई दी भारख बिच, इत्थै कम्म लग्गे दा। और जेह्ड़ी एजेंसी कम्म करवा करदी, बड़ी तेजी कन्नै कम्म करवा करदी ही। होई सकदा उʼनें 10-15 दिनें दे बिच एह् जेह्ड़ा कम्म ऐ, पूरा कंप्लीट करियै ते डिपार्टमेंट गी हैंड ओवर करना हा। पर ओह्दे कोला पैह्लें गै जेह्ड़ा इत्थै इक चोरी दी बरदात होई, एह्दे बिच जेह्ड़ा उंʼदा समान हा, मोटरें चा किश कड्ढी लेआ, किश जेह्ड़े ट्रांसफार्मर पेदे हे, उंʼदे चा समान कड्ढी लेआ। तारां-तूरां। उंʼदा लगभग 4-5 लक्ख रपेऽ दा उंʼदा बी जेह्ड़ा नुकसान चोरें कीता ऐ। ते पुलिस बी कल इत्थै मौके पर आई दी ही, उʼनें बी छानबीन करने दी कोशश कीती ऐ। और जेह्ड़े इत्थूं दे डिस्ट्रिक्ट रियासी दे जेह्ड़ी एजेंसी कम्म करवा करदी ऐ, उंʼदे जेह्ड़े ठेकेदार न, ओह् बी कल इत्थै मौके पर आए दे हे, उʼनें बी एफआईआर कराई ऐ। ते इत्थै जेह्ड़े सुपरवाइजर न, में उंʼदे कन्नै बी थुआढ़ी गल्लबात करां। आओ, सारें कशा पैह्लें तुसें किश में विजुअल दस्सना। तो साढ़े कन्नै साइट इंचार्ज इत्थै साढ़े कन्नै मौजूद न, अस इंʼदे कन्नै गल्लबात करगे। सर, केह् नांऽ थुआढ़ा? सर, मेरा नांऽ सुमित खजूरिया ऐ। जी। तो सुमित जी, गल्ल करचै ते तुसेंगी किʼयां पता लग्गेआ कि इत्थै चोरी होई दी और किन्ने दिन पैह्लें चोरी होई दी ऐ? सर, एह् दो दिन पैह्लें दी गल्ल ऐ। रातीं दी चोरी होई दी, उस टाइम, उस दिन बरखा बड़ी ही लग्गी दी रातीं। जी। उस दिनै दी गल्ल ऐ, उस रात। अच्छा। तो फिर तुसेंगी किʼयां पता चलेआ कि इत्थै चोरी होई दी ऐ? कौन आया दिक्खने लेई इसी? सर, बेसिकली जिʼयां अस डेली रूटीन च इद्धर चैक करने गी आन्ने आं, साइटां पर जेह्ड़ा कम्म, बेसिकली हल्ली ते इद्धर कम्म चला दा निं ऐ साढ़ा, कम्म साढ़ा कंप्लीट होई दा इस साइट उप्पर, पर फिर बी अस इद्धर आन्ने आं चैक करने आस्तै। कोई ऊंच-नीच होई जा ते अस गै जिम्मेवार होन्ने आं इस गल्ला। ते में आया, फिर इद्धर दिक्खेआ, अग्गें शटर अद्धा खुʼल्ले दा हा, बाह्र समान पेदा हा सारा। ते फिर में सरपंच साह्ब होरें गी फोन कीता, उʼनेंगी बी बलाया इद्धर। फिर अपने ठेकेदार होरें गी फोन कीता, उʼनेंगी बी बलाया। ते ओह्दे बाद फिर पुलिस आई इद्धर। पुलिस ने आइयै इद्धर जो बी ऐ हा, छानबीन कीती, जो बी फोटोज़ बगैरा उʼनें लैने हे, अपनी तफ्तीश करनी ही, ओह् कीती उʼनें। ते अग्गें पुलिस आह्लें केह् आश्वासन दित्ता ऐ? सर, पुलिस प्रशासन गी में इʼयै आखना चाह्न्नां कि इद्धर आलरेडी पैह्ले दियां बी काफ़ी चोरियां होई दियां। कल सरपंच साह्ब होर बी आखा दे हे, इद्धर स्कूल पिच्छे जेहा बैटरियां काफ़ी चोरी होइयां जां फिर कुछ बी ऐ। ते आखिरकार कुतै ना कुतै पुलिस दी बी एह् नाकामी ऐ ना कि तुस ओह्, उʼनें चोरें गी पकड़ी निं सका दे ओ। ते थोह्ड़ा जेहा अगर ओह् एफर्ट करन ते ओह् पकड़ी सकदे न, ऐसी गल्ल निं ऐ। जी। तो लगभग अगर एह् चोरी निं ही होंदी ते किन्ने दिनें थुआढ़ा जेह्ड़ा एह् कम्म ऐ, एह् खत्म होने आह्ला हा? सर, साढ़ा बेसिकली सारा कम्म जेह्ड़ा इद्धर खत्म होई गेदा हा। जो बी असें पंप रूम बनाना हा जां फिर मोटरां फिटिंग करनियां हियां, सारा असें करी दित्ता हा। कनैक्शन असें लाई दित्ते, कनैक्टिविटी बस खाली बिजली डिपार्टमेंट गी असें इंस्पैक्शन आस्तै इक नोटिस भेजे दा हा कि तुस इंस्पैक्शन करी सकदे ओ आइयै, ते ओह्दे बाद असें हैंड ओवर एह् डिपार्टमेंट गी करना हा। ते अगर उʼनें इंस्पैक्शन कीती दी होंदी ही ते अज्ज तक एह् साढ़ा हैंड ओवर होई दा होना हा ते असेंगी इन्ना नुकसान नेईं होना। जी, दिक्खो जी, बिच गलती बिजली डिपार्टमेंट आह्लें दी बी ऐ। लगभग पैह्लें इक म्हीना पैह्लें उʼनेंगी एह्दे ताईं आखेआ कि इंस्पैक्शन करो इत्थै आनियै, उʼनें ओह् नेईं कीती। ते ओह्दे बाद हून चार-पंज दिन होए दे हे इत्थै कि जेह्ड़ा उʼनें जेह्ड़ा लैटर कड्ढे दा हा, सर्टिफिकेट दित्ते दा हा, पर अगर ते लाइट टैमै सिर लग्गी दी होंदी ही, होई सकदा चोर बी डरदे हे बिजली कोला, ते इत्थै चोरी नेईं ही होंदी। ते कन्नै-कन्नै अगर गल्ल करचै अस, ते पुलिस डिपार्टमेंट अगर पेट्रोलिंग करदा रʼवै रातीं, जिʼयां इन्ना बड्डा एरिया ऐ, तो इक पार्टी लाई ओड़ै डेली, ओह् पेट्रोलिंग करदी रʼवै, ते ओह्दे कन्नै बी जेह्ड़ियां चोरियां घट्ट होंदियां न। लोकें गी डर रौंह्दा पुलिस डिपार्टमेंट दा, ते पुलिस कोला लोक इʼयां बी बड़े डरदे न। ते जेकर ओह् पेट्रोलिंग करै, ते एह्दे कन्नै बी जेह्ड़ा क्राइम ऐ, ओह् बड़ा घटी जंदा ऐ।